ခမ်းသားဗွေႏ မွေးဖါႏ ကျိုးဖြတ်ဖြတ်၊ မဲရိုးဖေႏကလေး နဖဲႏကသံႏ ကျိုးဖြတ်ဖြတ်၊ အွဉ်ဝင်နထွား ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ၊ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ၊ နလဲင်ခါ အမ့ၢ်တြး ခါအံၤန့ၣ်ဗါ ကကောင်မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ တန်ကမ်လာ ဆန် 6 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဗာႏ ဒီဇင်ဘာလာ 24 နီꩻ မွူးနီꩻဗုဒ္ဓဟူး မဟာကို ငိမ်ခွာရီခိန်ႏ အဝ်ႏ ခမ်းသားငေါဝ်းသေသင်ႏ သတင်ꩻဌာန တလီလောင်း အခရပ်ရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏ ခမ်းသားငေါဝ်း ကလားလွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ်ဖဲမဲ ဘင်ဖဲနၤ မီဒီယာ၊ ဘင်ဖဲနၤ ဘင်ဖဲမဲ မီဒီယာ၊ ယံထူတသင်ဗာႏ ပအိုဝ်ခွိုနံၤနၤအဒါ နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ပိုင်ႏဝွော့ꩻတွမ်ႏ မန်းခမ်းအရေꩻတဲင် ကုလသမဂ္ဂ လုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကောင်စီ ဒို့တခါꩻ ဆွေးနွေးယင်းသတင်ꩻ၊ တောင်ႏကီꩻကို ယံကိဉ်ႏမွဉ်တဝ်း အင်ခေႏကောင်ကေႏချယ်ရီကဝ်တာႏ ကရက်ဒါႏသေင်ႏမွဉ်သား မေတ္တာရပ်ခံႏလွေꩻသတင်ꩻ၊ ကန်ချနဘူရီခရဲင်ကို ထွမ်လယင်း နွို့လွဉ်တရားဝင်တဝ်း ထဲခမ်းကို မန်းခမ်းသားအဖြာꩻ 30 ရပ်သတင်ꩻတွမ်ႏ သးဝင်စားခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏပါꩻယင်း ရုပ်ဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာႏ ပလို့ဖြိုးရေꩻအတွိုင်ႏ အထီအသီဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာႏ ဖေႏကပလို့ဖြိုးထင်ႏထိုလွဉ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏခုမ်မာꩻလွေꩻပါꩻ ရွမ်ဖဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနခမ်းသားဗွေႏ မွေးဖါႏ ကျိုးဖြတ်ဖြတ်၊ မဲရိုးဖေႏကလေး နဖဲႏကသံႏ ကျိုးဖြတ်ဖြတ်၊ အွဉ်ဝင်နထွား ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ၊ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ၊ နလဲင်ခါ အမ့ၢ်တြး ခါအံၤန့ၣ်ဗ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻချုက် PNO ဥက္ကဋ္ဌ ဖြားခွန်စံလွင်ယို NUG ကေႏညာႏခါꩻ မာꩻကြမ်ꩻတရမ်ꩻသားသတင်ꩻ။ အမျိုးသားရဲးကမ်းရေꩻတွမ်ႏ လုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကောင်စီကို ကထွာဒါႏ ဗဟိုဖေႏကြံႏငံႏသား PNO ဥက္ကဋ္ဌ ဖြားခွန်စံလွင်တဲ့ပါꩻ လိုꩻဖြာꩻပေါင်း 33 ဖြာꩻယို NUG နဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 20 နီꩻခိန်ႏကို ကေႏညာႏလွေꩻ မာꩻကြမ်ꩻတရမ်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG သွတ်ထန်ႏ မာꩻကြမ်ꩻတရမ်ꩻမုꩻဗဟိုအနေႏ စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ငါ မင်းအောင်လှိုင်တဲ့ပါꩻ နဲင်ႏငံႏတောႏ စီမံအုပ်ချုပ်ရေꩻကောင်စီ အစွိုꩻနွို့သား 33 ဖြာꩻယို ကေႏညာႏလွေꩻ မာꩻကြမ်ꩻတရမ်ꩻသားနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻချုက် PNO ဥက္ကဋ္ဌ ဖြားခွန်စံလွင်နဝ်ꩻ 2023 ဗာႏနေင်ႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ 1 နီꩻခိန်ႏကို နဲင်ႏငံႏတောႏ ဖေႏအပ်လွေꩻ စီမံအုပ်ချုပ်ရေꩻကောင်စီ အစွိုꩻနွို့ထွူ 2025 ဗာႏနေင်ႏ ဇူလိုင်လာ 30 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ ထွာလွေꩻယင်း အမျိုးသားရဲးကမ်းရေꩻတွမ်ႏ လုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကောင်စီ ဖေႏကြံႏငံႏအစွိုꩻနွို့သားနဝ်ꩻသွူ။ ဖြားခွန်စံလွင်နဝ်ꩻ ထွာပအိုဝ်ႏအဝန်ရေꩻအွဉ်ငါ ထာꩻလပ်ဖေႏပိုထို့ ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်စွန်စူတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းတဲ့ ခံႏဗာႏအမွေ ခမ်းသားအများ ဝေဖန်မုꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးထွူ ကခံႏဗာႏ NUG ကေႏညာႏလွေꩻ မာꩻကြမ်ꩻတရမ်ꩻသား 33 ဖြာꩻယို NUG နဝ်ꩻ စွန်စူတွမ်ႏ အဝန်ရေꩻသားတွမ်ႏ ခမ်းသားဖုံႏတဲင် အီႏစွမ်ထူႏတာႏ အီႏစွမ်သား ခုမ်မာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ ရိုꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻကို ယံကိဉ်ႏမွဉ်တဝ်း အင်ခေႏကောင်ကေႏချယ်ရီကဝ်တာႏ ကရက်ဒါႏသေင်ႏမွဉ်သား မေတ္တာရပ်ခံႏလွေꩻသတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကိုတွမ်ႏ ဗော့ရာႏဖုံႏကို ဒီဇင်ဘာလာအတွင်ꩻ အင်ခေႏကောင်ကေႏချယ်ရီကဝ်ဖုံႏ အမုမ်တဲက်လွဉ်တဲင် ယံကိဉ်ႏမွဉ်တဝ်းအတာႏ ကရက်ဒါႏသေင်ႏမွဉ်သားအစွိုꩻနဝ်ꩻ ထေပ်ပလန်ခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြားခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻအကို တဖူကထင်ႏလွေꩻဒါႏ ရွှေဘုန်းပွင့်ဖြားကောင်တရွေယိုခါ အင်ခေႏကောင်ကေႏချယ်ရီကဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏတဲက်လွဉ်ခိန်ႏတဲင် ယံကိဉ်ႏမွဉ်တဝ်း ကဝ်ဖုံႏ ဖဲ့စာမွဉ်တဝ်း ကဝ်ဖုံႏတာႏ တောင်ႏကီꩻကို ကရက်သေင်ႏသားအစွိုꩻနဝ်ꩻ မေတ္တာရပ်ခံႏလွေꩻခါꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရက်သေင်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ရိုꩻ တရွေတဲ့ မိဉ်ႏလကိဉ်ႏခန်းဒျာႏ ကိဉ်ႏထွူ ထောင်းနွို့ထွူ မိဉ်ႏလတဒုံတဲင် ဗော့ထွူခန်းဒျာႏ နဝ်ꩻစနဝ်ꩻ သေတဝ်းတဲ့ မာꩻဒျာႏတဲင် လိုꩻအတာႏတဲ့ အကျိုꩻတအဝ်ႏတဝ်း သေင်ႏအတာႏတဲ့ အကျိုꩻတအဝ်ႏတဝ်း တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻအတာႏတဲ့ အကျိုꩻတအဝ်ႏတဝ်း ထမာတန်ဒျာႏတဲ့ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ အင်ခေႏကောင်ကေႏချယ်ရီကဝ် ရာသီတွိုႏလွဉ်လဲဉ်းသွူတဲင် အွဉ်ႏဝင်ꩻလွဉ်လဲရောင် လွဉ်ထွား လွဉ်တွဲ ဓာတ်ပုံႏသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအာငါနဝ်ꩻမꩻ ကော့ပ်စွန် ကိဉ်ႏကဝ်ဖုံႏတဲင် ဒီသခမ်း ကရက်ဒါႏသေင်ႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏနွမ်းလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကရက်ဒါႏ အင်ခေႏကောင်ကေႏချယ်ရီကဝ်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကဝ်ဖုံႏယို မိဉ်ႏအွဉ်တဲက်တရေရေဒျာႏဘို အမွိုးလောင်း အမွိုးဖုံႏ ယံကမွဉ်ဗဉ်ႏ တန်ထိုတာႏတဲ့ ခွင်ဖေႏသွ တွမ်ႏကိဉ်ႏမွဉ်တဝ်းကဝ် မိဉ်ႏရပ်ခံႏလွေꩻငါနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အင်ခေႏကောင်ကေႏချယ်ရီကဝ်မွိုးယို မိဉ်ႏကိဉ်ႏထိုတဝ်းအကဝ် မိဉ်ႏအဝ်ႏဒျာႏအမွိုးလောင်းနဝ်ꩻ ထီဓာတ်တွမ်ႏ အာဟာရဓာတ်ယို အဝ်ႏလတွက်လွေꩻထွူ မိဉ်ႏကိဉ်ႏထိုနဝ်ꩻ ကလဒါႏအာဟာရဓာတ်ယို ထဲ့ထိုတဲင် မိနစ်ပဲင်ႏလွုမ် နွိုင်ထိုဒါႏတလဲင်ႏချင်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ မိဉ်ႏကိဉ်ႏထိုအာအကဝ်နဝ်ꩻ အမွိုးအခရီးရဲ ထမာစဲန်ဖုံႏယိုတဲ့ ခုက်ထိုဒါႏထွူ နေင်ႏငါနဝ်ꩻ အကဝ်ဆီလွဉ်နွောင်ꩻဒါႏ အပင်ဖုံႏယိုတဲ့ ခင်ကဲက်ထိုထွူ ရောဂါတွမ်ႏအသးဖုံႏတဲ့ နွို့လွဉ်အာနွောင်ꩻဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမꩻ ကိဉ်ႏကဝ်ဖုံႏယို တခွင်ပျုတဝ်းတဲင် လွဉ်လဲထွားနဲ လွဉ်တွဲနဲ ဓာတ်ပုံႏငါထွူ ယံထိင်ꩻလွေꩻ သဘာဝထာꩻတရေတာႏအကျောင်ꩻ ကရက်ဒါႏသေင်ႏမွဉ်သားနဝ်ꩻ ဖေႏကြံႏငံႏလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ပိုင်ႏဝွော့ꩻတွမ်ႏ မန်းခမ်းအရေꩻတဲင် ကုလသမဂ္ဂ လုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကောင်စီ ဒို့တခါꩻ ဆွေးနွေးယင်းသတင်ꩻ။ ကုလသမဂ္ဂ လုမ်းဗဉ်ႏရေꩻကောင်စီနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 22 နီꩻခိန်ႏကို ဒို့တခါꩻ မာꩻလွေꩻအစည်းအဝေး ပိုင်ႏဝွော့ꩻတွမ်ႏ မန်းခမ်း ခမ်းထီရေꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ ကုလသမဂ္ဂနဝ်ꩻ ထေပ်ပလန်ခါꩻလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အစည်းဝေးကိုနဝ်ꩻ ကုလသမဂ္ဂ အွဉ်အကိုရေꩻချုက် မန်းခမ်းဆဲင်ႏရာႏ အထူႏတန်ႏတမန်ႏ ယူလီဘစ်ရှော့တွမ်ႏ အာဆီယံအလဲ့ꩻတွိုႏ မန်းခမ်းဆဲင်ႏရာႏ အထူႏတန်ႏတမန်ႏ ဥက္ကဋ္ဌသီးနဝ်ꩻ ဒင်ႏပျနယ်လွေꩻလွော့ꩻ မန်းခမ်းယိုခါ အခေႏနေႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အစည်းဝေးနဝ်ꩻ ဒို့တခါꩻ မာꩻလွေꩻနေဒျာႏတဲင် ကဆွေးနွေးဒါႏ မန်းခမ်းအကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထေပ်ပလန်ဒေါ့ꩻခါꩻတဝ်းတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ႏဝွော့ꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ငါ ကအီႏမာꩻဒါႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကုလသမဂ္ဂဆဲင်ႏရာႏ UK တန်ႏအမတ်နဝ်ꩻ အထီအသွီႏ အဓိပ္ပာယ်ဖုံႏ ကပလဲ့ꩻစုံဒါႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻဖေႏကထွာနဝ်ꩻ ခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ မာꩻကြမ်ႏတရာမုꩻဖုံႏ အွဉ်ဆွိုးဗာႏလို့ထွူ ဆဲင်ႏရာꩻပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏတဲ့ မလွေꩻဗာႏ ခြီထူႏမုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း စဲ့ꩻမန်း အွဉ်ငါကအီႏမာꩻဒါႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻနဝ်ꩻ လွစ်တခြင်ႏထွူ တြာꩻတန်ႏတွာꩻမုꩻဖုံႏတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းတစီꩻစီအကျောင်ꩻ ရိုꩻပါကနယ်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻ အီႏတွိုႏသွူရိုꩻကီလဲ့ တွမ်ႏထကျောင်ꩻရေꩻမူႏ တွိုႏခါလွေꩻ ရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏရိုꩻမူႏ အီႏအွဉ်ဆွိုးပါ တွိုႏယိုခါ အဝ်ႏမာꩻထဲင်းထဲင်းကဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ကော့ꩻပွိုးစွဉ်ႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ ယားထိုလွေꩻ လိုꩻအခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏ၊ မာꩻကြမ်ႏတရာမုꩻဖုံႏတဲင် လိုꩻအချင်ꩻချင်ꩻ စာနာမုꩻ အစွဲးအကမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ လိုႏအပ်မွေးစွဉ်ႏတဲင် လိုႏဖေႏငါ အစွဲးအကမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ ကုလသမဂ္ဂနဝ်ꩻ ကွီကော့ꩻဒေါ့ꩻခါꩻပါကနယ်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်း အဝ်ႏကဲပ်လွေꩻ လꩻဗွဲ့ꩻသားစာႏရင်ꩻ သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ꩻ စဲ့ꩻတပ်ကအဝ်ႏအုပ်ချုပ်ဒါႏ မိုင်းရယ်ဝေင်ꩻကို စဲ့ꩻမန်းဖုံႏ အဝ်ႏကဲပ်လွေꩻ လꩻဗွဲ့ꩻသားစာႏရင်ꩻအကျောင်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 23 နီꩻနဝ်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းကအဝ်ႏကဲပ်ဒါႏ မိဉ်ꩻစာႏရင်ꩻယို မအီႏတမုဲင်ꩻသားနဝ်ꩻ တသေတဝ်းထွူ အနေင်ႏမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ လꩻဗွဲ့ꩻနဝ်ꩻထွူ လꩻအီတွမ်ႏဘာႏသာႏမုဲင်ꩻယို အဝ်ႏရီလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ဒေႏသခံႏသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ မအီႏတမုဲင်ꩻသားနဝ်ꩻတဲ့ သေတဝ်း၊ အရီဗွဲ့ လꩻလွဉ်ဗွဲ့ꩻနဲ တွမ်ႏမေ့ꩻသားတမုဲင်ꩻ လꩻဗွဲ့ꩻနေင်ႏမုဲင်ꩻတဲ့ ဒေႏသခံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ꩻ မိုင်းရယ်ဝေင်ꩻတဲ့ ပါ ဝေင်ꩻရန်ကုန်တွမ်ႏ ဝေင်ꩻလင်ႏဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းဖုံႏ အဝ်ႏကဲပ်လွေꩻ လꩻဗွဲ့ꩻသားစာႏရင်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝေင်ꩻရန်ကုန်တွမ်ႏ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻယိုတဲ့ အဝ်ႏကဲပ်တဲ့ အဝ်ႏဟွုန်နယ်နဝ်ꩻ အထျꩻအဝ်ႏကဲပ်လွေꩻ လွို့ꩻနမ်းသားကျောင်ꩻထွူသားတဲ့ အဝ်ႏဟွုန်ဒျာႏတဲ့ သတင်ꩻအရွီးခိုႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻပွိုးအကျောင်ꩻခရာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းဖုံႏ အဝ်ႏကဲပ်လွေꩻ လꩻဗွဲ့ꩻသားစာႏရင်ꩻတဲင် ဒေႏသခံႏသား အဝ်ႏနန်လွေꩻဗာႏသွူ ကဲပ်လွေꩻဒျာႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻအတာႏတဲ့ ထွာနွောင်ꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ အဝ်ႏဒေါ့ꩻရောင်ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ တနီꩻအကို ခမ်းခန်ꩻထင်ႏချာယင်းစွဉ်ႏ 2 သိန်းလွို သတင်ꩻ။ အကျယ်ႏယိုနဝ်ꩻ ကမ္ဘာႏလောင်းခမ်းခန်ꩻ အဝ်ႏထင်ႏကဒျာႏတဲင် မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻတဲ့ ဒီဇင်ဘာလာ 23 နီꩻအကို ခမ်းခန်ꩻနဝ်ꩻ ထင်ႏချာယင်းစွဉ်ႏ 2 သိန်းလွိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒီဇင်ဘာလာ 22 နီꩻ နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ ခမ်းတကျပ် အခန်ꩻအဝ်ႏကို 9,140,000 ရိုꩻကီလဲ့ ဒီဇင်ဘာလာ 23 နီꩻကိုနဝ်ꩻ ခမ်းတကျပ် အခန်ꩻတွိုႏချာယင်းစွဉ်ႏ 9,350,000 အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန်ꩻကထင်ႏတမွေးဗာႏတာႏနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ ကမ္ဘာႏလောင်း ခမ်းတအောင်စ အခန်ꩻထင်ႏတွိုႏစွဉ်ႏ 4,490 ဒေါ်လာနဝ်ꩻမ ခမ်းကို ခမ်းခန်ꩻအထင်ႏတမွေးဗာႏတာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ကကျင်ႏလွေꩻဒါႏ ခမ်းခန်ꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း အမေရိကန်နဝ်ꩻ ဖေႏလွေꩻထဲင်းယင်း နုဉ်အာႏ ဗင်နီဇွဲလားခမ်းအလောင်းထွူ သိမ်းထူႏလွေꩻပါယင်း ဒင်ႏယေနံသင်ဖောဖုံႏတဲင်တဲ့ ခမ်းအဒဝ်ဒဝ် ခမ်းထီရေꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တစွူဒုမ်နဝ်ꩻမ လိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြေထူႏအာလွို ဝင်ꩻခမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ 2025 ဗာႏနေင်ႏအကို ခမ်းခန်ꩻနဝ်ꩻ ထင်ႏစွဉ်ႏ 70% တဲင် နေင်ႏပေါင်း 46 နေင်ႏအကို ထွာစွဉ်ႏ အအာသွတ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကမ္ဘာႏလောင်းခမ်းခန်ꩻဖုံႏ ခမ်းကို ခမ်းအခန်ꩻပေါက်အထန်ဖုံႏ မဉ်ႏထင်ႏခန်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻထင်ႏ စဲ့ꩻမန်းစူးစလ ရန်ကုန် စံႏခမ်းအစွိုꩻသားနဝ်ꩻတဲ့ ခမ်းတကျပ်ယို အွဉ်ထွဲလွေꩻကွို့ꩻ 5,990,000 လွုမ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မော်လမြိုင်တွမ်ႏ ရန်ကုန်ကို ခုမ်ႏ 13 မျဉ်းစောင်း မှတ်ပုံတင် တောင်ꩻမုဲင်လွို့ꩻသားယို ဖေႏလွေꩻတဝ်း ထွုံးကာꩻလဲင်ႏခွင်ꩻ အွဉ်ႏဗေင်ႏခိုခန်းလမ်းခွင်ꩻ သတင်ꩻ။ မဲင်ခမ်း မော်လမြိုင်ဝေင်ꩻတွမ်ႏ ဝေင်ꩻရန်ကုန်ကို ကခုမ်ႏခါꩻဒါႏ 13 မျဉ်းစောင်း မှတ်ပုံတင် တောင်ꩻမုဲင်လွို့ꩻသားယို ဗေင်ႏယိုခန်းလမ်းတွမ်ႏ ဟိုတယ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏဗေင်ႏတဝ်းထွူ ထွုံးကာꩻလဲင်ႏခွင်ꩻတဲ့ တလꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ နမ်းခွဲမော့ꩻကြုံဗာႏသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ချက်အလꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒီဇင်ဘာလာ 22 နီꩻနဝ်ꩻ ကတွိုႏလင်ꩻဒါႏ မော်လမြိုင်ဝေင်ꩻ တဖူꩻလွေꩻသားဖုံႏယို မော်လမြိုင်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ တည်းခိုခန်း ဗေင်ႏယိုခန်းလမ်းတွမ်ႏ ဟိုတယ်ကို ခံႏဗာႏ ဝင်ꩻအွဉ်ထွဲခါꩻ ဖေႏဗေင်ႏခိုတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နမ်းကကြုံဗာႏ ဝေင်ꩻနမ့်စန်သား အခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဗာႏယိုခါ ဗေင်ႏတာႏခန်းလမ်း တလꩻတဝ်းဒွုမ် ဖေႏလွိုဒျာႏရွဉ် ဖေႏဗေင်ႏနီမွုန်း ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻတဲ့ တလꩻတဝ်း ဆဲင်ႏရာꩻသား တခွင်ꩻဖေႏတဝ်းတဲ့၊ ထွာတမုဲင်ꩻနီနဝ်ꩻ 13 မျဉ်းစောင်းသားနဝ်ꩻ ခမ်းသားတမွေးတဝ်းနဲတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ အဝ်ႏဝေင်ꩻမော်လမြိုင် ကအီႏလွေꩻဒါႏ ဝေင်ꩻရန်ကုန် ကာꩻလဲင်ႏယိုတဲ့ ကာꩻဂိတ်မုဲင်ꩻတယင်း 13 မျဉ်းစောင်းသားယို ထွုံးလွဉ်တလꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ ယင်းနမ့်စန်ဒေႏသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ အီႏထွုံးကာꩻအတာႏ တဝေင်ꩻလုံးကအဝ်ႏဒါႏ ကာꩻဂိတ်ဖုံႏတဲ့ စွိုꩻလွို့ꩻလွဉ် တလꩻတဝ်း ဖေႏခန်ꩻရွဉ်ခွုန်မမုဲင်ꩻတယင်း တလꩻတဝ်းတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ ဝေင်ꩻရန်ကုန်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဝေင်ꩻယာဟန် ဟိုတယ်ကိုဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ 13 မျဉ်းစောင်းသားယို အွဉ်ႏဗေင်ႏခိုခွင်ꩻ တလꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ အွဉ်ဒပ်ခါꩻ လိတ်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ အခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ မန္တလေးဝေင်ꩻကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဝေင်ꩻယာဟန်နဝ်ꩻတဲ့ ကခုမ်ႏခါꩻဒါႏ 13 မျဉ်းစောင်း မှတ်ပုံတင်သားယို ဌာနဆဲင်ႏရာꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻကောင်စီတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ယင်းစဲစ်ဆေးခရဲင်းအကျောင်ꩻ တဖူꩻလွေꩻသား ဒေါ့ꩻနယ်ချက်အလꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုလွဉ်ဒါႏ ဒီဇင်ဘာလာ 1 နီꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဖအံတွမ်ႏ မော်လမြိုင် စဲစ်ဆေးရေꩻဂိတ်ကို ကခုမ်ႏခါꩻဒါႏ 13 မျဉ်းစောင်း မှတ်ပုံတင်သားယို ရိုမကျာဖျန်ထာꩻမာꩻသား ယွုမ်းနယ်နဝ်ꩻတဲ့ စဲစ်ဆေးချွမ်လွေꩻဗာႏဖိုနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ကန်ချနဘူရီခရဲင်ႏကို ချွမ်လꩻယင်း နွို့လွဉ်တြာꩻဝင်ႏတဝ်း ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းသားအဖြာꩻ 30 ရပ် သတင်ꩻ။ ထုဲင်ꩻတွမ်ႏမန်းခမ်းကို ဖဲ့ꩻကအဝ်ႏဒါႏ ကန်ချနဘူရီခရဲင်ႏကိုနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 22 နီꩻ နီꩻခိန်ႏ မန်းခမ်းသား 27 ဖြာꩻနဝ်ꩻ နွို့လွဉ်တခွုန်ထုဲင်ꩻခမ်းတဲင် ခံႏဗာႏဝင်ꩻချွမ်လꩻအကျောင်ꩻ ထုဲင်ꩻသတင်ꩻဌာနဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏနယ်ခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကန်ချနဘူရီဝေင်ꩻ နော်ဘိုဝါဒေႏသ တဖူꩻတန်လောင်းကို ထုဲင်ꩻရဲးစွိုꩻ ပိုချွမ်ချွမ်တဲင် ကာꩻတစွေင်လောင်း ချွမ်လꩻ မန်းခမ်းသား လိုꩻခို 10 ဖြာꩻ လိုꩻမူႏနဝ်ꩻ 8 ဖြာꩻ စုခြွဉ်း 18 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကဒင်ႏလွဉ်တခွုန်ဒါႏ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား ထုဲင်ꩻကာꩻဝါးသားနဝ်ꩻတဲ့ ရဲးထုဲင်ꩻချွမ်ပါထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻချွမ်လꩻသားဖုံႏယို ရဲးထုဲင်ꩻဗွောင်အမုꩻ ထူႏရေꩻခါꩻလို့လဲဉ်းအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဒီဇင်ဘာလာ 22 နီꩻ နီꩻခိန်ႏကိုလွုမ်ꩻ ကန်ချနဘူရီဝေင်ꩻ ပါဖဲဒေႏသကိုနဝ်ꩻတဲ့ ကာꩻတစွေင် ဒင်ႏလွိုအထွူတဲ့ ရဲးဖုံႏနဝ်ꩻ တသင်ႏကာတဝ်းတဲင် ရဲချွမ်တဲ့ ချွမ်လꩻယင်း မန်းခမ်းသား ကွတ်ꩻဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻချွမ်လꩻ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖုံႏကာႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏမန်းခမ်းဖဲ့ꩻ ကာꩻသား ဒင်ႏနွို့လွဉ်ထုဲင်ꩻခမ်း ကန်ချနဘူရီကိုတာႏ တဖြာꩻနဝ်ꩻ လꩻဘတ် 3,000 စီတဲ့ ဒင်ႏလွဉ်ဖေႏဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ကာꩻဝါးသားနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻထန်ႏခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻရဲးဖုံႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏချွမ်လꩻသွူ နွို့လွဉ်တခွုန် ဝွေꩻသီးခမ်းကို ခမ်းလင်ႏသားဖုံႏယို ဝွေꩻသီး လဝကဥပဒေအတွိုင်ꩻ ဗွောင်အမုꩻ ထူႏရေꩻမဉ်ႏထွူနဝ်ꩻ ပသာသဲင်ချန်လို့ဒျာႏ ဆဲင်ႏရာꩻခမ်းကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဗံဖေႏနား ဗံဖေႏမဲ့မီဒီယာ ယံထိုတသံဗာႏ ပိုခန်နီနာꩻအတာႏ ဗံဖေႏမဲ့ ဗံဖေႏနားနီတာႏ။ ဗံဖေႏနား ဗံဖေႏမဲ့မီဒီယာ ယံထိုတတ်ဗာႏ ပိုဖွားနီနာꩻအတာႏ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွဉ်ဖြုဲင်ကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီးကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွဉ်ဖြုဲင်မဉ်ႏနဝ်ꩻ ရုပ်ဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာꩻ ပြွိုဖြိုးလွေꩻအတွိုင်ꩻ အထီႏအသွီႏဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာꩻ ဖေႏကပြွိုဖြိုးထင်ႏထိုလွဉ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏခုမ်မာꩻလွေꩻပါ အမိဉ်ꩻလꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြယ်ယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြယ်ဗာႏဖိုလဲဉ်း ခမ်းသားငဝ်း လိက်သ့သင် အမုဲင် 5 အကျဉ်း 42 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကငီးတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲကငီးတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟိုထွာဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသားတာႏ ရေရွဲ ခရိုင်နယ်လွေꩻဖေႏယင်း တလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻမျိုꩻတမျိုꩻ ခမ်းထီတဖြုံႏယို ရုပ်ဖဲ့ꩻတဲ့နဝ်ꩻ အထီအသွီဖဲ့ꩻတဲ့နဝ်ꩻ ဖေႏကပျူႏဖြိုးထင်ႏထိုလို့လို့ နီဖဲ့ꩻနီခဝ် နီစွိုးနီမျိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏငါနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းထီတဖြုံႏယို တိုꩻတက်ထင်ႏထို ပျူႏဖြိုးလွုမ်ဗော် ရုပ်ဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာႏနဝ်ꩻ တလတဝ်းအတွိုင်ꩻ ခမ်းထီကိုကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းသားတဖြာꩻချီ အထီအသွီ ဖေႏကပျူႏဖြိုးထင်ႏထိုလွဉ်နဝ်ꩻ အနရေꩻ ခုမ်မာꩻတထွာပါဗာႏမာꩻလနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းဖါလောင်း ခမ်းထီတွိုင်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ မျန်မာခမ်းထီတဲ့နဝ်ꩻ မျန်မာခမ်းထီကိုကအဝ်ႏအုံသော့ꩻဒါႏ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻသီးတဲ့နဝ်ꩻ ရုပ်ဖဲ့ꩻတွမ်ႏ အထီအသွီဖဲ့ꩻ နီစွိုးနီမျိုꩻယို အဝ်ႏလိုႏပင်ႏထို နနုဲင်းငါဝင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းဖါအရွဉ် မျန်မာခမ်းထီအရွဉ်နဝ်ꩻ ရုပ်ဖဲ့ꩻယင်း အထီအသွီဖဲ့ꩻယင်း ဝင်ꩻပင်ႏထိုပီပီတဲင် အဝ်ႏထင်ႏထို နနုဲင်းနီမျိုꩻလို့နဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းယိုခါ မဉ်ႏထွားချာနုဲင်း ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုယို ရုပ်ဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာႏကထွာ တထာတဖူ လိုꩻအုံအဝ်ႏမူ ရပ်ဝင်း လမ်းပါဖုံႏယို အင်တူအင်တန် ပျူႏဖြိုးလွဉ်လဲဉ်းလဲ့ အဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုကအဝ်ႏ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး အထီအသွီဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာႏယို အဝ်ႏလိုႏပင်ႏထိုထဲင်း နီဒွိုန်းကာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားတဖြာꩻချီ အထီအသွီဖဲ့ꩻဆဲင်ႏရာႏ နုဲင်းကထွာ သွဉ်လိက်ကျောင်ꩻပညာႏ နမ်းခမ်းပညာႏ လမ်းကိုပညာႏ လွိုနမ်းပညာႏ သေနာႏ လက်နာႏဥပဒေႏ လက်နာႏလိုꩻမုꩻရေꩻစီꩻကမ်း နုဲင်းယိုစားဖုံႏနဝ်ꩻ အထဲအဝ်ႏဒျာႏ ခမ်းသားတဖြာꩻချီအလောင်းနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားတွိုင်ꩻစွုမ်ႏဖြာꩻယို ဖေႏကသွဉ်ထူႏဗာႏလို့ သွဉ်လိက်ကျောင်ꩻ ဖေႏကသွဉ်ထူႏဗာႏလို့ ပညာႏနဝ်ꩻ အရေꩻတန်ငါသွူ။ မဉ်ႏသွဉ်ထူႏဗာႏလို့လိက် မဉ်ႏသွဉ်ထူႏဗာႏလို့ပညာႏနဝ်ꩻမ နမ်းလောင်းနမ်းကို နမ်းခမ်းပညာႏ အီႏဘွေ အီႏအဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နမ်းလောင်းနမ်းကို နမ်းခမ်းပညာႏယို မဉ်ႏအဝ်ႏ မဉ်ႏဘွေနဝ်ꩻမ လွိုနမ်းတာႏ လမ်းကိုပညာႏ လွိုနမ်းပညာႏ အီႏအဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏဒါႏ လမ်းကိုပညာႏဖုံႏ လွိုနမ်းပညာႏဖုံႏနဝ်ꩻမ လွိုနမ်းတဲ့ အီႏဒါႏ အီႏသာယာနွောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ လွိုနမ်းဒါႏ လွိုနမ်းသာယာကရိုꩻနဝ်ꩻ ထွုမ်နူနူနက်နက်ဗာႏ အံႏနူနူနက်နက်ဗာႏ ထွုမ်တတာႏ အံႏတတာႏ ထွုမ်အံႏတာႏအွာတာႏ လွုမ်လွုမ်နမ်းတာႏ အလွိုန်အလွိုအဝ်ႏတဝ်း လမ်းနားဟွိုန်အတာႏဆွာတာႏအဝ်ႏတဝ်း ပိုပညာႏရေꩻတာႏ စွဲကမ်းထွန်သွဉ်အီႏအဝ်ႏတဝ်း နုဲင်းနဝ်ꩻဖုံႏတမွေးတဝ်းသွူ။ တွော့ꩻလွိုနမ်းပညာႏ တစွိုးတမျိုꩻတဲင် စီꩻကမ်းမဲန်မဲန် ခုမ်မာꩻ စီꩻကမ်းမဲန်မဲန် ထေꩻစပ်း စီꩻကမ်းမဲန်မဲန် သုင်စဲင်ရွဉ်ꩻဆွူ အံႏအတာႏတဲ့အဝ်ႏ အတာႏဆွာ ရွဉ်ꩻလွိုန်လွိုတဲ့အွဉ်ႏ စွဲကမ်းထွန်သွဉ်အီႏ ပိုပညာႏရေꩻတဲ့နွောင်ꩻစပ်းတဲင် တွမ်ႏထာꩻစီမန်း ထာꩻစီရင်းဟဟဝ်တ လွိုချာနီနမ်းဖဝ မွေးတဝ်းလဲ့ ပုကထိန် လွိုကုင်နွောင်ꩻချာ နီလမ်းနားဟွိုန်နွောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻမာꩻစီꩻပွာꩻရွဉ်ꩻ နေးကရိုꩻလဲ့ အဝ်ႏတခါ အဲဉ်ႏထဝ်းတခါ မွေးတဝ်း နေးဆေꩻဆေꩻတဲ့နဝ်ꩻ နေးအာအာတဲ့နဝ်ꩻ အဓိကနဝ်ꩻ နေးပေပေတ နေးပုင်သေ နေးမဲန်မဲန်နဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်သွဉ်ဗာႏပညာႏတဲင် အခေႏခံႏပညာႏ နမ်းလောင်းပညာႏအဝ်ႏနဝ်ꩻမ ကထွာယင်းဒါႏ ဥပဒေႏတဖွိုင်ဖုံႏယိုလဲ့ သေနာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏသေနာႏဥပဒေႏတဖွိုင်နဝ်ꩻတဲင် ထာꩻမာꩻအမျိုꩻမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ လဲ့ကင်ꩻတွမ်ႏဥပဒေႏတ ခုမ်မာꩻလ ထွုမ်အီႏနမ်းအကျိုꩻစီꩻပွာꩻလနဝ်ꩻ သေထွာလွေꩻအီႏနဝ်ꩻသွူ။ သေနာႏဥပဒေႏတဲင် ရပ်ရာႏဒုံဆောင်ကို တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ လင်လဲန်လွဝ်ꩻဝင်ꩻတခရိုꩻ ဥက်စာႏဖုံႏ အံႏပွေထူသိမ်ပြိုင်ꩻခြေင်ꩻလွဝ်ꩻဝင်ꩻ ဟံႏယာႏသွော့ꩻခြံႏဖုံႏ အံႏနွောင်ꩻစော်ကားလွဝ်ꩻဝင်ꩻဖုံႏတဲ့ ထွာဆေꩻအီႏနွောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်သွဉ်ဗာႏပညာႏ ကွပ်ဒါႏပညာႏ ကွပ်ပညာႏနမ်းလောင်းအဝ်ႏတဲင် ကထွာဒါႏ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻယို ထာꩻသင်ယင် ထာꩻစနာ ထာꩻသဲခမ်း ထာꩻသဲင်ချင် ထာꩻဝေဖန် ထာꩻယူ ထာꩻရိခေဖုံႏယို အဝ်ႏလွဉ်အီႏနဝ်ꩻသွူ။ တဖူလောင်းဝေင်ꩻကို နုဲင်းတအီတစဲဖုံႏယိုအစပ်း နုဲင်းလ နုဲင်းလတဝ်း အုံပျူႏသားယို လာတနီတငါႏပျူႏထီဖုံႏ လာသင်ႏ လာသင်ႏတဝ်း နုဲင်းပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုကထွာအာဒါႏ ကူꩻတခွုန်ဗီဒီယိုခွေဖုံႏ ကူꩻသင်ႏ ကူꩻသင်ႏတဝ်း ယိုဖုံႏနဝ်ꩻ မာꩻသင်ႏ မာꩻသင်ႏတဝ်း မဉ်ႏသေနာႏ မဉ်ႏလက်နာႏဥပဒေႏစီꩻကမ်း လိုꩻမုꩻရေꩻစီꩻကမ်းနဝ်ꩻ တထွာဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ နုဲင်းယိုခါ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို ထာꩻမာꩻတလဲ့ကင်ꩻတဝ်းတွမ်ႏဥပဒေႏဖုံႏ နုဲင်းကထွာဒါႏ ယာမဖြေင်ႏဖင်ႏ တသီႏဖြေင်ႏဖုံႏယို ကဖြေႏစာႏသားတဲ့ အဝ်ႏဖြေႏစာႏဒျာႏ ကသုင်ႏအံႏသားတဲ့ အဝ်ႏသုင်ႏအံႏဒျာႏ ကလွိုအီႏနမ်း ကထွုမ်အီႏစီꩻပွာꩻသားတဲ့ ထွုမ်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်သေနာႏဥပဒေႏအာပေတဲင် တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ ထူသိမ်ခြေင်ꩻဒျာႏလွဝ်ꩻဝင်ꩻ ဟံႏယာႏဖုံႏ နုဲင်းတနီတငါႏထအီထစဲဖုံႏ လာတဘောတနီတငါႏပျူႏထီဖုံႏ ကူꩻတခွုန်ဗီဒီယိုခွေပုင်ႏပုန်ဖုံႏ စတဲင်ယိုစားကထွာအာဗာႏနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻကိုယို ဆဲင်ႏတွမ်ႏအထီအသွီပျူႏဖြိုးရေꩻယို အဝ်ႏလိုႏပင်ႏထိုထဲင်းအာ နီကဒွိုန်းကကရိုꩻနဝ်ꩻ ခမ်းသားငဝ်း အယ်ဒီတာစွိုꩻ တဲမ်းဖြယ်လွေꩻနယ်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ။ မီနာခမ်းသားဖူဝေး မွေးဖာႏစွမ်ဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေကလေးနာဖေကစံႏစွမ်ဖြတ်ဖြတ် အွန်ဝင်းနာထွာခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နွောင်ꩻလဲင်ခါအမဲန်တရာႏခြောက်နေဗာႏ ဖူꩻဝေးမွိုးဖာသီး ကသဲ့ထွို့ကသဲ့သင်ဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏယို စွုမ်ႏနီꩻနီꩻ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဲဉ်မဉ်ႏဖေႏဒါႏ အကျံႏဉာဏ်ႏဖုံႏတရိုꩻတဝ်း မဲဉ်မဉ်ႏဖေႏပသာဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏတရိုꩻတဝ်း ဖေႏပသာလွဉ်နွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်းပေ့စ်ကိုတွမ်ႏ ခမ်းသားဝွိုက်@gmail.com ကို အကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကစွတငါသွူဩ။ မဲယိုကခေဗာႏအွိုကရေခါခွေတွမ်နာႏ ဝင်းကတိတ်ညါတကျိုးစက်လိုယိုနံခမ်းဒါႏ ပေမဲပေနာဖိုဖုံႏတအုံႏတအာႏ ခမ်းကူခမ်းနာႏဟဝ်းကဲခရာႏ အသေထွာလိုတောင်းခမ်းသားခွေတွမ်နာ